ཕྱོགས་མེད་བརྟུལ་ཞུགས་སྤྱོད་པའི་ཕྲིན་ལས་ཀྱིས། གང་མོས་དེ་ཁའི་བློ་ཚུལ་དང་འཚམས་པའི། ཆོས་དང་རྫུ་འཕྲུལ་ཡ་མ་ཟུང་བསྟན་པ་ཡི། གྲུབ་མཆོག་ཀུན་དགའ་ལེགས་པའི་ཞབས་ལ་འདུད། Ladakh Through Ages གཟིགས་ས་དད་ཀ་ནི་རྒན་གཞོན་སྐྱ་སེར་ཕོ་མོ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། དུས་བན་ཅིག་ན་ཕར་ལ་ངེ་ཞ་ན་སྤྱན་ལམ་སྙན་ལམ་མ་རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པོ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་ཀྱི་རྣམ་ཐར་ཞུ་ནང་མཛད་རིམ་ཞུ་ནང་ངེ་སང་སྔན་ལ་ཁག་ལྔ་ངེ་ཞ་ན་སྤྱན་ལམ་སྙན་ལམ་མ་ཕུལ་པིན། དེ་རིང་ཁག་དྲུག་པ་ཁུ་རེ་ཇ་ལེན་ཟ་ངེ་མ་སྐྱོད་པ་ས་ཡིག་དལ། ཁག་ལྔ་པའི་ནང་དེ་ནས་མཇུག་པའི་ཀ་ངེ་ཞ་ན་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་དེ་ནས་ལྷ་ས་དེ་ནས་རྒྱལ་དབང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་མཇལ་ལ་སྐྱོད་ཀ་ནང་དེ་ནས་ཁོང་ང་མཁྱེན་ན་རྒྱལ་དབང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་ ཐུགས་དགྱེས་སེ་དེ་ནས་ཁ་བཏགས་ཀ་མདུད་པ་ས་ལེ། དེ་ནས་སྲུང་བའི་ཚུལ་དུ་ཁོང་ང་ཕུལ་ཀ་ནང་དེའོ་རྣམ་སེ་སྐྱོད་དེ་སྐེ་ལ་བཏགས་སེ་ནང་ལྷ་སའི་ཁྲོམ་མ་སྐྱོད་དེ། དེ་ནས་ང་རྒྱལ་དབང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་མཇལ་ལ་སོང་པིན། རྒྱལ་བ་རྒྱལ་ཆ་སང་ལ་ལྷ་མེག་མི་འདུག་ཕུར་ཕུར་རི་རིལ་འདུག་ཚང་ཁ་ཤིག་ཤིག་འདུག་ཡ་དེ་ནས་ཕྱག་འབུལ་རྒྱ་ཆེན་མོ་ཡོད་དེ་མེན་ནི་མཇལ་ཁའང་ས་ལ་མི་འདུག་ང་ནི་ཨི་སྲུང་བ་ཐོབ། རྒྱལ་བ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་སལ། ཡིན་ནང་ཨི་སྲུང་བའང་ལ་ལྷ་མེག་ག་མ་ཐོབ། གསེར་སྲང་ 50 ཕུལ་ལེ་མེན་ནི་མཇལ་ཁ་མ་ཐོབ་ཧེ་ཟེར་ནི་ལྷ་སའི་ཁྲོམ་ཚང་མ་ལ་ཁོ་ནི་བཞུགས་ས་ནི་དེ་ནས་ངེ་ཨ་ཟུག་པོ་དེ་ཁག་ལྔ་པའི་ནང་ངེ་ཞ་ལ་སྙན་ལམ་སྤྱན་ལམ་མ་ཕུལ་པིན། དེ་རིང་ཁག་དྲུག་པའི་ནང་དེ་ནས་ཁོང་ད་འོ་དེ་ལྷ་སའི་ཁྲོམ་ན་དེ་ནས་ལྷ་ས་བར་སྐོར་ལ་ད་ལྷ་སའི་ཁྲོམ་པོ་ཞུ་སེ་ནང་ཡ་ལྷ་སའི་དག་སའི་ང་ཏང་རྩེ་པོ་ཏ་ལ་ཞུ་སེ་ནང་ང་ཏང་པ་ལོ་སྐོར་ར་རྒྱ་སྐོར་ལ་སྐྱོད་ཆ་སི་ཨ་ཟུག་ཡོད་ཐིག་འདུག་བ་ལེ་ལམ་དེ་ན་ཁྱེད་ནང་ ཐ་མ་ན་སྐྱོད་ཆ་མཐའ་སྐོར། དེ་སྟིང་ན་བར་སྐོར། དེ་སྟིང་ན་གཞུང་སྐོར་ཡིན་ན་ཅི་གཏོང་ཞིག་ཡོད་ཐིག་འདུག་ག་སྐོར་ར་རྒྱབ་ཆ་སུ་མོ་དེ་བར་སྐོར་ལ་དེ་ནས་བོ་མེ་ཡོང་འདུག་ཉེ་རང་ལེ་སྣ་མོ། སྣ་མོ་ཟེར་ན་ང་ཏང་ད་ལྟ་ཀི་ར་ཡ་དར་ཟེར་ཆ་མེད་ན་བྲང་ས་ཅོ་ཀ་ཉེ་རང་ལེ་བྲང་ས་ཅོ་ཀ་ཉེ་ཐིག་འདུག་ག་སྣ་མོ། མིང་ང་ཟེར་འདུག་ཁོང་ཉེ་རང་ལེ་ལྷ་སྒྲོན། སྣ་མོ་ལྷ་སྒྲོན་ཟེར་མཁན་ཅིག་ཡོང་འདུག་ཁོ་ཁྱེད་ནང་ཁོ་ནང་རྒྱ་ལ་མང་པོ་ཡོད་ཐིག་འདུག་དེ་ལྷ་སྒྲོན་པོ་དེ་ནས་འོ་དེ་ལྷ་ས་ ག་ན་ཡོང་མཁན་ནི་མི་ཚང་མ་དེ་ནང་དམིགས་བསལ་ལི་ཚོང་པ་ཚང་མ་ཁྱེད་ན་འོ་དེ་སྣ་མོ་ལྷ་སྒྲོན་ནི་ཀ་འདུག་ཐིག་འདུག་ཡང་ན་ལེ་བྲང་ས་ལེ། ཁོང་ནང་ཡོད་མཁན་ཅིག་ཆང་བང་རི་བཟོ་བང་མཁན་ཅིག་མཉམ་པོ་རི་ཟུག་ཡོད་ཐིག་འདུག་ཨ་ལེ། ཁོ་སྤྱོད་པ་ཅིག་ཡིན་ནང་འོ་དེ་ཁོ་ཙ་པིག་གི་སྤྱོད་པ་ངན་པ་ཡོད་ཐིག་འདུག་ལྷ་སྒྲོན་པོ་ཅི་སྤྱོད་པ་ངན་པ་འདུག་ཟེར་ན་ཁོ་ཁྱེད་ནང་འོ་དེ་ཚོང་པ་ཚང་མའི་ཀ་ན་ཙ་པིག་མགོ་སྐོར་བཏང་ཐིག་འདུག་ཨ་ལེ། ཡ་ཁྱེད་ནང་ཉན་ན་ཁྱེད་ནང་ཚོང་པ་འོ་ལ་མ་ན་ཆང་མང་པོ་བཏང་སེ་གཉིད་བཏང་བཅུག་སེ་ནང་ཅི་གཏོང་མང་ཉུང་ཁྱེད་ནང་གསེར་ཟེར་ར་ཙོགས་ཧིའུ་བྱུ་རུ་མུ་ཏིག་ཟེར་ར་ཙོགས་ཅི་ཚོང་གི་ཨ་ཟུག་ཡོད་ན་དེ་ག་ན་ཙ་པིག་རྐུ་ཆ་སོགས། ཡ་དེ་མིན་ན་ཁྱེད་ན་ང་ཏང་ཧིའུ་ཁྱེད་ན་ཅི་གཏོང་མང་པོ་ཡོད་ན་དེ་ཧིའུ་ན་ཧིའུ་ལག་མོ་ཚང་མ་ཕེ་སེ་ཁོ་རང་ཕིང་སེ་ན་དེ་ནས་ཁོ་རི་ལག་ཡོད་ཁ་ནས་ཡང་ཧིའུ་ཐུ་བ་རེ་ཐུ་བ་རེ་མི་འདོད་ཅལ་རེ་དེ་ན་ཧྲེ་སེ་ཁྱེད་ན་བཏང་ཆ་སོགས། ཡ་དེ་མིན་ན་ཁྱེད་ན་བྲེ་དང་སྲང་ལ་ཡོ་ལོག་ཨ་ཅི་ལོ་ང་ཏང་བྲེ་དང་སྲང་ལ་ཡོ་ལོག་ཆོས་སེ་ཟེར་ཅང་མེད་ན་ང་ཏང་སྐར་ཁ་ཀམ་ཡུང་སེ་བཏང་ཆ་ནང་རྗེབས་བཏང་ཆ་ནང་སྦས་བཏང་ཆ་ནང་འདི་ཟུག་མང་པོ་ཆོས་ཆོ་ཀ་ནི་དེ་ནས་ཁོང་ཡོད་ཐིག་འདུག་འོ་དེ་དེ་ཨ་ཟུག་པོ་ལེ། ལྷ་སྒྲོན་པོ། འོ་དེའོ་ཁོང་ང་མཁྱེན་ན་མཁྱེན་ནས་དེ་ནས་ཨིའུ་ཅིག་ཙ་པིག་ཁྲིག་སྐྱོར་དགོས་སོགས་ཐུགས་ལ་དགོངས་སེ་དེ་ནས་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་འོ་དེ་ལྷ་སྒྲོན་ནི་ཀ་སྐྱོད་འདུག་སྐྱོད་པ་ཚང་མ་སྣ་མོ་ལྷ་སྒྲོན་ནི་སྒོ་བ་སླེབས་སེ་ཡ་སྣ་མོ་ཁྱེད་རང་མ་ན་ ཕྱུག་པོ་ན་ང་ཅན་ཡོད་ཐིག་འདུག་ཁྱེད་ན་ཁང་པ་ང་ཅན་འདུག་རྒྱས་པ་འདུག་ཁང་མིག་ཁག་མིག་མ་མང་པོ་ཡོད་ཐིག་འདུག་དེ་ནས་ངའང་དེ་ནི་རྣལ་འབྱོར་པའི་ཚོགས་ཤིག་ཡིན་པ་བྲང་སེག་མི་ཆུ་ག་རེ་རེས་པ་སང་ན་ད་མ་ན་ཟུག་པ་སེ་སྒོ་ན་རྒྱུག་ཚག་པ་ལྟར་ཡིན་ར་ནི་ད་སེ་ན། ཅང་ད་ཚོང་པ་འདི་ཟུག་ཞིག་ནོར་ཡོད་ཁན་ཅིག་ཨིན་ཐིག་མི་འདུག་ཅང་ཁོའི་ཁ་ནེ་ཁེག་རྒྱལ་ལ་ཅང་ཡོང་ཆ་མི་འདུག་པ་ཧ་བསམ་སེ་ནང་ག་རེ་ད་ནང་བིང་བ་ཧེ་མ་ན་ཏག་སྤེག་མི་ཆ་ཧེ་མ་ན་ད་ཡུ་ཡུ་ང་བྲང་སེག་ཅོ་ཟེར་པ་ཅིག་ཡ་ད་འབྲོག་པ་ནི་སྡིག་པ་འདུག་པ་ཡུའང་ནང་འོ་ལ་འདུག་ཅུ་ཨིན་མ་ཟེར་ནང་ཁུ་བ་ཁོང་ཁེན་ ནང་ཅི་ཅི་ཅིག་བཏང་ཡིན། ཡ་དེ་བཏང་སེ་ནང་ཡ་ནི་ཆང་ཅིག་ཡོད་ད་མེད་ད་མོ་འདུག་ཆང་ནི་མེད་ད་མ་ན་ཉུང་ངུ་ཅིག་མེད་ནི་མ་ན་ཆང་མ་ན་མང་པོ་མེད་མ་ན་ཉུང་ངུ་ཅིག་ཡོད་པ་ཏོག་ཙམ་ཅིག་མེད་ནི་མེད་མོ་འདུག་ད་འོ་དེ་ཏོག་ཙམ་བང་ཁྱོང་ཡ་ཐུ་ཡིན་མ་ན་ཐུང་ཆ་རག་ཆང་ཟེར་གཙོ་དེ་དེ་ནི་འོ་དེ་ཁོ་ཆང་ཁྱོང་འདུག་ཉེ་རང་ལེ། ཆང་ཁྱོང་སེ་ཕུལ་པ་ཅིག་ད་རྒྱ་ག་ཅིག་འདུག་ཨང་དེ་རིང་མ་རྟེན་འབྲེལ་ང་ཅན་ཚོགས་པ། ཡབ་མོ་དེ་ནས་ཕྱུག་པོ་ནང་མགྲོན་པོ་སྐྱིད་པ་གཉིས་འཛོམས་མོ་འདུག་ཁྱེད་རང་ནི་བྲང་ས་ཅོག་ཁན་ཕྱུག་པོ་དེ་ནས་ནང་ཁང་པ་མ་ལ་རྒྱ་ལ་ཡོད་ཁན་པོ་ནང་ང་ནང་མེད་ཁན་འདི་ན་ཁྱེད་རི་འདི་ན་བྲང་ས་ཡོང་ཁན་པོ་དེ་ནས་ཁྱེད་རང་སེམས་སྟོབས་ཤན་ལྷོ་ཤུགས་ཤན་ནང་ང་ཁྱེད་ནང་ནང་མེད་ཁན་ཨིན་ནང་སྤེ་ར་ཅན་པོ་གཉིས་ཀ་འདི་ཀ་འཛོམས་པ་ང་ཏང་ཀ་རྟེན་འབྲེལ་མ་རྒྱལ་ལ་སོང་། ཁྱོང་ད་རུང་ཅིག་ཆང་ཅིག་ང་ཏང་ང་མ་ན་སྤེ་ར་བདེ་མོ་བདེ་མོ་ཤ་དིན་ཁྱེད་རང་མ་ན་མོལ་འདུག་ག། དེ་ནས་ཁོང་རྡོ་མོ་ལ་མཛད་འདུག་འཇིག་རྟེན་པའི་སྤེ་ར་ཡོང་ཅན། ཆང་ཞིམ་པོ་ལུས་ལ། གཏམ་ཟབ་མོ་སེམས་ལ་ཟེར། དེ་ནས་ཆང་ཞིམ་པོ་བཏང་ན་དེ་ནི་ངའི་ལུས་ལ་ཕན་ཆ་ལོ། ང་ཁྱེད་རང་གཏམ་ཟབ་མོ་ཤ་དིན་དོ་ཁྱེད་རི་སེམས་ལ་ཕན་ཆ་ལོ། ཁྱོང་མོལ་འདུག་ཡོད་པ་བ་མ་ན་སྤེ་ར་ཅན་འདུག་འདུག་མ་ན་བསམ་ཐིག་སོང་ཨ་ཁོ་ཡག་མོ་སང་། དེ་ནས་ཆང་ཅིག་ཁྱོང་ཚེ་བཏང་འདུག་དེ་ནས་ཐབས་སི་ཀ་ཁྱེད་ན་ཁོང་ཨ་ཟེར་འདུག་ཡིན་ན་ལེ། ད་ཁྱེད་རང་ང་མ་ན་རུང་ཞིག་མ་བདེ་མེད་ཤ་དིན་ཉན་ནི་ན་མོལ་འདུག་ཡིན་ན་ལེ། ཟུག་པ་ཅིག་ཡར་རྒྱལ་པ་ཤོད་དང་ག་རེ་ཟེར་འདུག་ཡིན་ན་ལེ། ཟུག་པ་སང་ན། དེ་ནས་སྔན་མེད་དུ་ཤི་ཡ་ཁྱེད་ནང་ནང་ཡུལ་ཟེར་ཀ་ནི་ཡུལ་ཡོད་ཀྱག་ནང་ཡུལ། དེ་ནང་ཡུལ་ལི་ཕུ་ན་ཕུ་ངོས་པོ་ན་ཡུལ་ལི་གོ་བ། དེ་ནས་མཛའ་བོ་གཉིས་འདུག་ཡོད་ཀྱག་འདུག་ཡིན་ན་ལེ། མཛའ་བོ་གཅིག་གཅིག་པའི་མིང་ང་ཟེར་འདུག་ཡིན་ན་ལེ། རྫུན་ཧམ། རྫུན་ཧམ། རྫུན་དང་ཀ་ཧམ་པ་ཅན་ཡོད་ཀྱག་ཡིན་ན་རྫུན་ཧམ། ཡང་ཁོའི་མཛའ་བོ་ཅིག་ཅི་ཡོང་འདུག་ཁྱིམ་མཚེས་པའི་ཉེ་རང་ལས་ཁོའི་མིང་ང་ཟེར་འདུག་རེ་རབ་འཇིགས། རབ་མེ་ཏུར་རྒྱུན་འཇིགས་ཤས། མ་ས་པིག་ཆོས་དཀོན་མཆོག་འཇིགས་མཁན་ཟེར་ནང་ད་ག་ཟུག་འཇིགས་མཁན་ཟེར་ནང་རབ་འཇིགས་ཁོའི་མིང་ང་ཡོང་འདུག་ཉེ་རང་ལས། འོ་དེར་རྫུན་ཧམ་པོ་ལ་ཕྲུ་གུ་བུ་ཚ་གཉིས་ཡོང་འདུག་རེ་ཕྲུ་གུ་གཉིས། གཅིག་གཅིག་པའི་མིང་ང་དུ་བ་དང་དུ་ཆུང་ཟེར། གཅིག་པོ་ལ་དུ་བ་ཟེར་འདུག་གཅིག་པོ་ལ་དུ་ཆུང་ཟེར། འོ་དེ་ཡུལ་དེའི་སྒོ་ན་ཁེན་ན་མི་ཡིག་ཡོད་ཀྱག་གཅིག་གཅིག་པོ་ལ་ཧམ་རྫུན་ཟེར་ཡོད་ཀྱག་མི་ཡ་གཅིག་གཅིག་པོ་ལ་ཁེན་ན་ཟབ་འཇིགས་ཟེར་ཡོད་ཀྱག་ཁོང་གཉིས་ཀ་ཁེན་ན་ངལ་བ་ཅན་ཡོད་པ་སང་ན་དེ་ནས་མཛའ་བོ་ཡོད་པ་སང་ན་གཉིས་ཀ་མ་མཛའ་བོ་ཉེ་མོ་ཡོད་པ། དེ་ནས་གཉིས་ཀ་གྲབས་ཤོ་སེ་ད་ང་ཏང་ཁེན་ན་དུ་ཙོག་ལ་འདུག་སེ་མི་ཡ་ནོག་མ་ན་ཉན་ན་ནི་ལས་ཁུར་རེ་དེ་འོ་རེ་ཙ་ལེ་ང་ཏང་ལས་རེ་ཅོ་སེ་ཟབ་ཐུང་རིགས་ཤིག་ཐོབ་ཉོ་ཆ་ཆ་ནང་གོན་ལག་དེ་ཟུའི་ཕྲུ་གུ་ཡི་དོན་དག་ཅི་ཆ་ནང་ཅི་ཆ་ནང་འདི་ན་འདུག་སེ་མ་ན་མི་ཡ་ནོག་བིང་ཡ་རྒྱལ་ཟེར་རེ་གཉིས་ཀ་བེས་ལ་བིང་འདུག་ཉེ་རང་ལེ། ལས་ཐུབ་ན་ལས་ས་ལེན་ང་ཏང་ཅི་ཆ་ནང་ད་མ་ན་ཕོ་ཞིག་སྤྲུལ་ན་ཟབ་མོ་ཞིག་སྡོད་ན་ཟབ་ཟེར་རེ། བུ་མོ་ངུན་ནི་གར་ཆོག་བུ་མོ་ནི་ནང་ང་འདུག་ན་ཟབ་ཟེར་རེ། ང་ཏང་ཕོ་ཁེན་ན་སྤྲུལ་ན་ཟབ་ཟེར་རེ། ད་ཕི་ལོ་བ་ཅིག་བིང་ཡ་རྒྱལ་གཉིས་ཀ་མ་ན་ཟེར་རེ་གཉིས་ཀ་ཆ་རུ་ཉེ་རང་། སོང་པ་སང་ན་ད་གཉིས་ཀ་སོང་སོང་འགྲུལ་ལེ་སོང་སེ་མ་བང་ཅིག་ན་པ་ཚད་པའང་སོང་དེ་ལ་ང་ལ་ང་འདུག་གཉིས་ཀ་གར་ཅི་ཡང་ཟ་ཡིག་མ་ཆེན་མེད་ཀྱི་གཏོང་ཞིག་ཁུར་ཆ་ཞིག་ཡོད་ཐིག་མི་འདུག་དེ་ནས་ལྕང་ཟོང་ཡོང་འདུག་ལྕང་མེད། དེ་ལྕང་མེད་ཡོག་པོ་ལ་གཉིས་ཀ་སྒེར་འདུག་ཉེ་རང་ཟ་པའི་ང་ལ་ཡི་སོ་སང་དེ་ཡ་སིལ་པོ་ལ། དེ་གཉིས་ཀ་སིལ་པོ་ལ་འདུག་པ་གཉིས་ཀ་ཟུ་ལ་ལྟ་སེ་འདུག་པ་ཤིང་པོ་ཤིང་ཟོང་པོ་ལ་བརྟེན་ནས་ཨ་དེ་གཞུང་ཅིག་ན་འོད་ཀེམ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 ་པེ་ནི་པད་དེ་སེ་སེ་ན་ཁེན་ན་འོད་བིང་འདུག་ཉེ་རང་ལེ་ཟུ་བ་ལེ་འོད་ཀེམ་ཀེམ་ཨ་སོ་བ་ཅི་རོ་བ་ཨ་ན་འོད་ཅིག་བིང་འདུག་བ་མ་ན་ཟེར་པ། བ་བིང་འདུག་ཧ་ལ་ཟེར་པ་གཉིས་ཀ་མཐོང་འདུག་མཐོང་པ་ལྟ་ཆར་རྒྱ་ཅི་ནོག་ཟེར་པ་གཉིས་ཀ་དེ་ག་སོང་ཟེར་ན་འགྲུལ་རུ་ཉེ་རང་ལེ། ས་འགྲུལ་པ་དེ་ན་ཁེན་ན་བུམ་པའི་ཡོང་འདུག་དེ། དེ་བུམ་པའི་ནང་ཁུ་བ་ཁེན་ན་པད་སེར་སེར་རི་ཕེས་གང་སོང་འདུག་ཉེ་རང་ལེ། འདུག་པ་ཅིག་པད་གཉིས་ཀ་ཧ་ལ་འདུག་ད་མ་ན་ཡ་ལྟོས་སང་ཁ། དུ་ཏན་ཏན་སེར་རི་ནོག་མ་ན། ད་ང་ཏང་མ་ན་ཞག་བཟང་པོ་སྐར་མ་བཟང་པོ་མ་ན་ང་ཏང་ཀ་བིག་ཀྱག་ད་ལྟ་མ་ན་ང་ཏང་ཉིས་ཀེ་མ་ན་དེ་དབུལ་ཕོངས་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ཐམས་ཅད་སེལ་ཐག་ཆོད་སོང་དེ་སེར་བོ་མ་ན་མ་ན། ང་ཏང་ཉིས་ཀ་ནི་མ་ན་ཁོ་རང་ཐར་ན་ཉམ་པོ་མ་ན་ནི་སེ་ཕུད་ན་འགྲིག་ད་མ་ན། དུ་མ་ཡ་མཚན་སོང་དུ་སེར་ཡིན་ནོག་མ་ན་ཏན་ཏན་ཟེར། ཉིས་ཀ་ཡུལ་དག་ཆོས་སེ་ལག་པ་ཏང་སེ་ཕིང་སེ་ལྟ་སེ་ཉེ་སེ་སེར་ཡིན་ནོག་མ་ན། ཟེར་པ་ཅིག་དེ་ནས་ཨ་དེ་རྫུན་ཧ་མི་ཟེར་དུ་ཉེ་རང་ལས་སེར་ཡིན་ནོག་ཁྱེད་རང་ང་སྔན་ལ་ཐོང་ འདི་འོད་པོ་ཀེམ་ཀེམ་པ་ཁྱེད་རང་མ་བསོད་ནམས་ཅན་ནི་ཐིག་དུ་མི་མ་ན། མ་རན་དེ་ཁྱེད་རང་བསོད་ནམས་བསགས་ཀམ་ནི་ཐིག་དུ་ཚེ་ཟུང་ནི། ཡིན་ན་ངའང་ཐོང་ཐོང་ཧེ། ཁྱེད་རང་ན་ཉམ་པོ་ངའང་ཐོང་། ཁྱེད་རང་སྟན་པ་ཅིག་ཡིན་ནང་ཅི་ཟེར་ནང་མ་ཟེར་ནང་ད་འདི་སེར་པོ་ད་མ་ན་ཁྱེད་རི་བསོད་ནམས་མ་ང་ཏང་ཉིས་ཀ་ཐོབ་མ་ན་ཅི་ནང་ཟེར་དུ་ཉེ་ན་ལེ་རྫུན་ཧ་མི་པ་ད་དོ་མེ་ནོག་པ་ཅི་ཟེར་ང་ཏང་ཉིས་ཀ་མཛའ་བོ་ཉེ་མོ་ནོག་ངའི་བསོད་ནམས་ཅི་ན་ཁྱེད་རི་བསོད་ནམས་ཅི་ཅི་ཐོབ་ཅེ་ང་ཏང་ཉིས་ཀ་ཐོབ་སེ་ནོག་ད། ད་བདེ་མོ་ཅོས་སེ་ཉིས་ཀ་དྲན་དྲ་ཅོས་སེ་གོ་བར་ཡ་ཟེར་དུ་སྡིག་པ་རི་ཨ་ཟབ་འཇིགས་སི་ཉེ་ན་ལེ། དེ་རྫུན་ཧ་མི་ཟེར་དུག་མེན་མཛའ་བོ། མ་དེ་ཟུ་བ་དུ་ས་ལག་པ་ཐུག་སྟངས་དེ་དེ་ཟེར། བུམ་པ་ཕིང་སྟངས་དེ་དོ་ཅུ་བ་མི་རྒྱལ་མི་རྒྱལ། དུ་ཅིན་ལྷ་ལུས་ཀྱི་ཅི་དེ་ན་ཁེན་ན་རྫུ་འཕྲུལ་ཅིག་ནང་དེ་འདི་ཀི་ཕེག་ས་ནེ་ང་ཏང་ཉིས་ཀ་ང་ཏང་ཚོད་ལྟ་ཅིག་ཅི་ལྟ་སེན། དུ་དེ་ཟུག་ཤི་ཡ་མ་ན་ཧམ་པེག་བཏང་སེ་ཁེན་ན་ང་ཏང་ཕིང་ང་མི་རྒྱལ་མ་ན་སེར་པོ་ཏ་མ་ན། དོ་སང་ང་ཏང་ཉིས་ཀ་ཁེན་ན་དག་སམ་པོ་དེ་སེར་པོ་དེ་ནེ་ན་མ་ན་ཀབ་སེ་བོར། དེ་ན་མ་ན་མང་ཉུང་ཅིག་ཙ་པིག་རེ་ཕིང་སེ་ཁེན་ང་ཏང་ཐུར་མ་གང་ཚེག་དེ་ཨ་ཁུ་རེ་ཁེན་ན་ང་ཏང་ཞག་མ་གསུམ་མ་ན་མ་ན་ཆང་ཙ་ལིན་ཤ་ཙ་ལིན་མེ་ན་མ་ན་ང་ཏང་ཤ་མེ་མ་མེ་ཕན་མ་ན་སྐྱིད་པོ་ཅོན་མ་ན་དེ་རིང་ཚག་པ་མ་ན་མ་ཉུང་ཀ་ནི་ཁར་ཇི་ཟེར་དེ་རིང་ཚག་པ་མ་ཐུང་ཀ་ནི་ཆང་ཐུང་མ་ན་ཞག་མ་གསུམ་ང་ཏང་ཡིན་སྐད་མ་ན་མ་ན་པ་སྐྱིད་ནག་ཅོན། དེ་དེ་ན་ཡིན་ནི་ང་ཏང་ལོག་སོང་སེ་ན་ཡིན་ནི་ད་རུང་ཡང་དེ་སེར་པོ་དེ་ནེ་ན་ཀ་ཡོད་ན་དེ་ནེ་བདེན་པའི་ཡོ་ཅང་ལྷ་སྲིན་སྡེ་བརྒྱད་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་ཡ་ཅི་ཏོང་ཞིག་ཁོ་མེ་ན་ང་ཏང་སྣོད་ཆ་ཞིག་མེ་ན། དེ་ནི་ང་ཏི་རྒྱུར་ཤ་ཟེར། སེར་པོ་མ་ན་དག་ས་ད་ཕིང་སེ་ཁེན་ན་མི་རྒྱལ་ཀབ་པར་རྒྱལ། དེ་ན་སེར་ཙ་པིག་ཐུར་མང་ཞིག་གང་ཚེག་ཙ་པིག་སེར་རི་ཕེག་ཕིང་སེ་ན་ཀབ་དུག་ཉེ་རང་ལེ། དེའོ་ཀབ་སེ་ན་ཁོང་ཁེན་ན་ཁྲོམ་མ་ཤར་བ་ཟ་ན་ལེ། ད་སོང་སེ་ད་ཤ་མེ་མ་མེ་ཕེ་རུག་གཉིས་ཀ་ད་སེར་རི་ཕེ་བཏང་སེ་ད་ཤ་ཟ་ཆང་འཐུང་མ་ན་ཞག་མ་གསུམ་མ་ན་ཁོ་རང་། ང་ཏང་མ་སྐྱིད་པོ་ཅོ་རུག་ཏ་མ་ན་དེ་རིང་ཚག་པ་མ་ཅོ་ཁན། དེའོ་ཅོ་སེ་ནང་ད་རང་ལོག་སེ་སོང་སེ་སེར་པོ་ཕིང་ཡར་རྒྱལ་ལྟ་ཆ་རྒྱལ་རེས་པ་ཅིག་དེ་ཁོ་རྫུན་ཧམ་པོ་ཡ་ཁྱེད་རང་དེ་སག་མ་མ་ཅོ་སེ་ཡོང་ང་སྔན་ལ་འགྲུལ་ལེ་རེ་ཟེར་ན། སྔན་པོ་ལ་ཆགས་ཡོད་ན་རྫུན་ཧམ་ཟབ་ཅིག་པོ། ཀུ་རེ་རི་ཡ་ཆ་རུག་པ། དེ་ལ་ཨ་ཀ་ཁོ་སླེབ་ཙ་ན་འོ་དེ་སྣ་སྤི་ཀ་ཀ་ཀ་ན་སེར་ཡོད་པིན། དེ་ཀ་སླེབ་ཙ་ན་པ་མགོ་ཚང་མ་ཐམས་ཅད་ཨ་བ་ཅེ་ཅོ་ཨ་མ་ཅེ་ཅོ་ང་བདུད་ཅིག་མཐོང་སེ་ནོག་ག་མཐོང་སེ་ནོག་ཟེར་ནི་ངུ་རུག་རྫུན་ངུ་རུག་ཡིན་ན་དེ་འོ་དེ་རྫུན་ཧམ་པོ་ལེ། ཅི་སོང་རྫུན་ཧམ་ཟེར་པ་ཅིག་སེར་པོ་ནི་མ་ན་མི་འདུག་ཨེ་ནི་བུང་པའང་མི་འདུག་ཨ་ཟེར་པ་བུང་པ་འདུག་དེ་ནི་ན་བུང་པའི་ནང་ནི་མ་ན་མ་ཤིང་ངི་ཕེ་གང་སེ་འདུག་སེར་མི་འདུག་མ་ན་དེ་ཡ་སེར་པོ་སོང་སེ་མི་འདུག་མ་ན། ཤིང་ངི་ཕེ་རུག་ཟེར་དུག་ཡིན་ན། དེ་རྐུན་ཆེན་པོ་པ་ཏ་དེ་སྡིག་པ་རིག་ཟབ་ཅིག་ལ་སོ་བཅད་དེ་སྐྱོན་བཏང་སེ། འོ་དེ་ན་ཤིང་ཕེ་ཁུ་རི་ཁེར་དུག་ཡིན་ན་ཤིང་ཕེ་ཁེ་ན་སེར་པོ་ལའོ་ལའོ་ཕིང་སེ་ཡོང་ཤེས་སྦ་སེ་ན། ཟབ་ཅིག་ཡོང་ཡོང་ན་འོ་དེ་ན་ཤིང་ཕེ་བཏང་སེ་ན། བོར་དུག་ཡིན་ན་ལེ། བོར་པ་ཅིག་ཧ། ད་དུས་དེ་རིང་ཚག་པ། རྫུན་ཧམ་རང་ཟེར་ན་ཡ་ང་། མ་ལ་སེར་ཤིང་ཕེ་ཡ་གྱུར་ཁན་ནི་མ་ལ་ཨ་ཟུག་ཞིག་རུང་ཞིག་ན་ཚ་ཟུག་ཞིག་དང་ཚ་སུབ་ཅིག་དེ་རིང་ཚག་པ་མ་ལ་མ་ཚོར། དུ་ད་ག་རང་ཁྱེད་རང་ཅིག་གཏོང་ཞིག་སྐྱོན་ཆོག་ཟེར་དུག་ཉེ་རང་ལེ། ཡོད་པ་བ་ཅི་ཟེར་ཁྱེད་རང་ཁྲེལ་ལ་མི་འདྲ། ཟབ་ཅིག་རང་ཤི་ཟེར་ང་ཏང་ས་ཏུ་ཏུ་ཅིག་ཅིག་ནོག་ཆུང་ན་ཕ་ལ་མཛའ་བོ་དེ་རིང་ཚག་པ་ཅི་ཡོད་ཁན་མོ་གང་མ་མཉམ་ཟ་མཉམ་འཐུང་སྒོ་སེ་ང་ཏང་ས་དུག་སེ་ནོག་ཁྱེད་རང་དེ་ཙམ་ཞིག་ངས་གར་བདེན་ཤེས་ས་མི་འདྲ་ག་ཅི་ཟེར་འདུག་ཁྱེད་རང་ང་ཚོ་ཅ་ཅ་ན་ཅི་ཟེར་མི་འདུག་སེར་པོ་བདེན་པའི་འདི་ན་ཤིང་ཕེ་གྱུར་རེ་མི་འདུག་སེར་པོ་འོ་ད་ང་ཟེར་ན་མི་འདྲ་དེ་ཡ། ཧ་ལུས་བསྟན་འདི་ནོར་ཅན་གྱི་ཅི་ང་ཏང་རེམ་སྟོན་ཅིག་ལྟ་ནས་ནང་ཅི་ལྟ་ནས་ནང་དུ་སྒྱུ་མ་ཡིན་ནོག་ཟེར་འདུག་ཡིན་ན་སྒྱུ་མ། མིག་འཕྲུལ། འདུག་ཁྱེད་ན་སྒྱུ་མ་མཐོང་སེ་ནོག་ང་ཏང་སྒྱུ་མ་ཡིན་ནོག་དེ་ནས་སེར་མི་འདུག་ཟེར་པ་ཅིག་ཡ་ཁོ་ཐག་ཆར་འདུག་ལེ། ཅི་ཟེར་ཉེ་ན་སྡིག་པ་རིག་འདི་ཟབ་ཅིག་ཡ་ནི་ད་ཅི་ཤེས་འདི་ཟུག་ཞིག་ཆ་རིག་མ་རྒོས་མ་འདི་ཟུག་ཞིག་མ་ན། ཅི་ཤེས་ད་ཨ་ཅོ་ན་དོ་ཀ་འདི་ན་ནི་ང་ཧ་མ་གོ་ཟེར་པ་ཁོས་སེམས་མི་གྲངས་མི་འདུག་ཁོ་ཧ་གོ་རུག་འདི་མི་སྐྱོན་བཏང་ཟེར་ཁན་འདུག་ཡ་ན་ནི། ཡོད་པ་དེ་ན་ད་འགྲིག་སེ་དེ་ན་གཉིས་ཀ་དེ་ཀ་ན། དེ་ཡ་ཡམ་དོན་རེ་ཡ་ཁོ་རེ་ལ་རེ་མང་ཉུང་རེ་ཅོས་སེ། དེ་ནས་ཟེར་ན་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་ཟེར་ན་མང་ཉུང་རེ་ཐོབ་སེ། ཡ་གཉིས་ཀ་ཁང་པ་ལོག་སེ་ཆ་རུག་ཡིན་ན་ལེ། ཁང་པ་ལོག་སེ་སོང་སེ། ཞག་མ་པང་ཅིག་ཞག་ཅིག་བདུན་ཞག་གཅིག་གཉིས་ཤིག་སྟིང་ཅིག་ན། དེ་ནས་དེ་རབ་འཇིགས་པོ། དེ་ནས་ཨི་མཛའ་བེ་ཀ་ཡོང་འདུག་ཡིན་ན་ལེ། ཧམ་རྫུ་ནི་ཀ། ཁོ་ད་རེས་ང་ཞུ་མཁན་ནང་བཞིན་ལ་ཕྲུ་གུ་གཉིས་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། འོ་དེ་རྫུན་ཧ་མ་ཕྲུ་གུ་གཉིས་ཡོང་འདུག་ཕྲུ་གུ་གཉིས་ཀ་ལ་དུ་བ་དང་དུ་ཆུང་ཟེར་འདུག་ག་གཅིག་པོ་ལ་དུ་བ་གཅིག་པོ་ལ་དུ་ཆུང་། དེ་ནས་ཁོ་དེ་ཀ་ཡོང་སེ་ཟེར་འདུག་མཛའ་བོ་ད་མ་ན་ང་ཁྱེད་རང་ཞུ་ཁུར་ཡོང་སེ་ཟེར་འདུག་འོ་དེ་ཟབ་འཇིགས་སེ། ཅི་འདུག་མཛའ་བོ་ཟེར་རང་ཟེར་པ། མ་ན་ང་ཁྱེད་རང་རྒྱུ་ཟིན་ནོག་ང་ཅག་ཕྲུ་གུ་མ་ན་མེད་ད་ནོག་ན་ང་། ངའི་ན་མ་ལ་མ་ན་ཕྲུ་གུ་མེད་ད་མ་ན་ད་མ་ན་སེམས་པ་སྐྱོ་མོ་སོང་སེ། མ་ན་མ་ཚེ་ཀ་ན་ངན་པོ་འདུག་འདུག་པ། མ་ན་ང་ཏང་ཡིན་ཀ་མཛའ་བོ་ནོག་ཏུ་ཏུ་ཅིག་ཅིག་ཡིན་ནོག་ཁྱེད་རི་ཕྲུ་གུ་ན་ངའི་ཕྲུ་གུ་ན་ཁྱད་ཅི་ཡོད། ངའི་ན་མ་ཡང་མ་ན་མ་རྡེ་ག་ཙོགས་ཤིག་དེ་འདི་སེམས་པ་ཚུང་ཚེག་རྒྱུ་རེད་མ་ན། མ་ན། ལྷོ་མ་རྡེ་ག་འཇིག་སེམས་མ་རྡེ་ག་འཇིག་ཉོམ་ཉོམ་འཇིག་རྒྱུ་རེད་པ། ཕྲུ་གུ་མེད་ལ་བར་བར་ལ་འོ་ཙོགས་ལ་ཚེར་ཁེ་གི་གྱོང་ཐུག་འདུག་ཚེར་ན་གཅིག་ཅི་ཡིན་ན། ཁྱེད་རི་ཕྲུ་གུ་གཉིས་ཀ་ཅིག་ཁྱེར་རེ་ཞག་གཅིག་གཉིས་གསུམ་ཅིག་ངའི་ཁང་པ་བོར་ན་ན་མ་མ་ན་རིན་ཅན་ཅོ་སེ་བོར་རང་ཡང་ཕྲུ་གུ་བ་སང་ཚ་ཅོ་སེ། ཙ་པིག་ན་མའི་སེམས་གསོ་ཅ་ལ་ཕྲུ་གུ་གཉིས་ཀ་ཅིག་ངས་ཁྱེར་ན་མི་དེ་ཡ་ཁྱེད་རང་ང་ངན་པོ་མི་ཆ་ཡ་ཟེར་འདུག་པ། དོ་ཅི་ཟེར་ཟབ་འཇིགས། བདེན་པའི་ཨ་སིལ་ཁྱེད་རང་ཟེར་ང་ཏང་ཀ་ཏུ་ཏུ་ཅིག་ཅིག་ཡིན་ནོག་མཛའ་བོ། ཁྱེད་རི་ཁང་པ་ན་ངའི་ན་ཁང་པའི་ན་ཁྱད་པོ་ཅི་ཡོད་གམ། ཁྱེད་རང་ཅི་ཡང་ཆོག་པ། ཁོ་ཅི་ཡང་ཆ་ཆ་ལ་ཐ་དེ་ཡ་སུ་ཕྲུ་གུ་ཟེར་པ་ཅིག་དེ་རེད། འོ་དེ་ཕྲུ་གུ་གཉིས་ཀ་ཟབ་ཞིག་སི་ཁྱེར་ན་ཁྲིད་དེ་ཁྱེར་འདུག་ཡང་ལེ་ཁང་པ། ཁང་པ་ཁྱེར་རེ་ན་ཁོ་དོ་བ་སང་སང་ལ་ངས་ན་འོ་དེ་སྤྲེའུ་ཡིན་ནོག་པ་སྤྲེའུ་ལེ་ང་ཏང་བན་དར། ཤ་ཏི་མ་ནུ། ཤ་ཏི་མ་ནུའི་ཕྲུ་གུ་གཉིས་ཟུམ་སེ་ཁྱོངས་སེ་ཧྲ་ལེ་པོ་ལེ། འོ་དོ་ལ་པད་སྤེ་ར་ལྷབ་སེ། ཁོ་བ་ཁྱེར་ན་ཨ་ཟུག་བཏང་འདུག་ཨ་ལེ་མ་ན། སྦྱོང་བརྡར། ཊྲེ་ནིང་། ཁ་ནང་ང་ཡིན་ང་ཡིན་ཟེར་མཁན་ཙོགས། ཁྱེད་རི་ཨ་བ་ག་ནོག་ཟེར་ན་ཁོ་ནོག་ཟེར་ནས་གཞན་མ་སན་ཆ་སི། ཁོའི་ཕྲུ་གུ་ཡིན་ངའི་ཕྲུ་གུ་ཡིན་ཕ་ལན་ཟེར་བ་ཙོགས། འོ་ཙོགས་ན་ཁ་ཅིག་དེ་བན་དར་བོ་ལ། སྤྲེའུ་ལ་པད་ཕྲུ་གཉིས་ཀ་ལ་ལྷབ་སེ་ན། དོ་ཁྲིག་ཨ་ཟུག་ཆ་ཅིག་དེ་ནས་ཁོ་ལོན་བཏང་འདུག་ཨི། རྫུན་ཧ་མ་ལེ། རྫུན་ཧ་མ་ཟེར་འདུག་ད། འདི་རུ་ཡོང་ཙ་པིག་ང་ཏང་རྒ་རྒ་སི་སྐྱིད་ཅོན་ཆང་རེ་ཐུན། དེ་ནས་ཁྱེད་རི་ཕྲུ་གུ་གཉིས་ཀ་མ་ན། ཞབས་བྲོ་འཁྲབ་ཆ་ན་རྩེས་བཏང་ཆ་དང་མ་ན་ཅན་འདུག། དེ་ནས་ངའི་མནའ་མའང་མ་ན་ཁྱེད་རི་ཕྲུ་གུ་གཉིས་ཀ་འདི་ག་ཁྱོངས་པ་མ་ན་སེམས་པ་ཧང་སེ། སྡོད་མ་ན་རྒྱ་ལ་སོང་། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཁྱེད་རང་། དེ་ནས་ཁྱེད་རང་འདི་ག་ང་མགྲོན་ཅིག་བཏང་ཟེར་ན་ཅི་ཟེར་ན་ཕ་ཧྲིབ་ཅིག་ཡོང་ཟེར་རེ་ལོན་བཏང་སྤ། ཆ་ཆ་མེད་ན་ངེད་རང་འདི་རྫུན་ཐང་ད་ལས་ཡ་སེ་ཆ་ཆ་ཐུབ་ཆ་རག་མགྲོན་བཏང་ཆ་རག་བསམ་སེ། སོང་ཟེར་ན་ཨ་ཀ་སླེབས་ས་ན་ཕྲུ་གུ་གཉིས་ཀ་ཡོང་བ་མི་འདུག། རྒྱ་བདུན་རིང་སུའང་མི་འདུག་རྒྱ་ཁོ་རང་ ཟབ་ཅིག་ནང་ན་མ་ཡིན་ས་མེད་ནི་རྒྱ་ག་འདུག་སེ་ད་དོ་ཤོག་པོ་ཤོག་སྐང་སེ་ཕྲུ་གུ་གཉིས་ཀ་གར་སོང་ག་རེ་འདི། དུ་མ་ནང་དུ་ཆུང་པོ་གཉིས་ཀ་གར་སོང་ཟེར་པ། ད་ཅི་བ་ཛའོ་མ་ན་ང་ཤ་ཉན་ཅིག་མེད་ཟེར་པ་ཅིག་ཏག་ཏག་མེད་ངུར་རྫུན་བཏང་འདུག་ངེད་རང་ལས་གོ་བ་ཐམས་སེ། དེ་ཚོ་ཅི་ཟེར་ཅི་སོང་ཟེར་པ་ཅིག་མ་ན། ཕྲུ་གུ་གཉིས་ཁ་ནིག་མ་ན། སྤྲེའུ་བ་གྱུར་རེ་སོང་ཁྱེད་རི་ཕྲུ་གུ་གཉིས་ཁ་ནིག་ཟེར་འདུག་ངེད་རང་། བ་ཅི་ཟེར་དོན་དག་མེད་ཙང་ཟེར། གྱུར་ཆ་ན་ཕྲུ་གུ་གཉིས་ཁ་སྤྲེའུ་བ་དེ་རིང་ཚག་པ་ཚོར་རང་མ་ཚོར། མཐོང་ངང་མ་མཐོང་། ཚོར་ལོ་ཐོ་ལོའི་ནང་མེད་འགྲོ། མིའི་ཕྲུ་གུ་ཁྱེད་ནང་སྤྲེའུ་བ་གྱུར་རེ་དོན་དག་མེད་གང་ལ་ཟེར་ཁྱེད་རང་། དེ་ན་ད་ང་སང་ཟེར་རེད་པ། རྫུན་ཧམ། མི་མ་ན་སྤྲེའུ་བ་གྱུར་ཁ་ནི་དེ་རིང་ཚག་པ་ག་ན་ཡོད་ལོ་རྒྱུས་པོ། བྱ་རྒྱུ། ང་ཞང་གཉིས་ཁ་ནི་མ་ན་ད་སའི་མཐིལ་ལ་སོང་སེ་པ་ན་ག་ན་ཁྱོང་ཅན་ཁྱེད་རི་ཕྲུ་གུ་བསམ་སེ། མ་ན་ང་ནི་མ་ན་ད་ཧམ་པ་མ་ཡོང་བ་མ་ན། ཞག་མང་པོ་སོང་སེ། དེ་རིང་ནི་མ་ན་ཅི་བ་སེ་ཧམ་པ་བཏང་སེ་ད་ཁྱེད་རང་བོ་སེ་འདི་ག་མ་ན། ཕྲུ་གུ་གཉིས་ཁ་ནི་འོ་ཟོ་སྤྲེའུ་བ་གྱུར་ཁྱེད་རི་ཟེར་འདུག་གི་ན་ཟེར་པ་ཅིག། ག་ན་འདུག་གི་ནི་ག་རེ་རག་ས་ག་ན་འདུག་ཟེར་པ། ཡ་ཡ་ཡ། དུ་བ་དང་དུ་ཆུང་། ཚུར་ཤོག་ཟེར་འདུག་ཉེ་རང་རེད། རུ་པ་ཅིག་སྤྲེའུ་གཉིས་ཁ་དཀྲུག་དཀྲུག་ཡ་སི་ནི་ཁྱོང་འདུག་དེ་བོ་ཞིག་ན། ཡ་འོ་དེ་གཉིས་ཀ་ཁྱེ་རི་ཕྲུ་གུ་ནི་འོ་དེ་ལ་གྱུར་ཟེར་པ་ཅིག། དོ་ཅི་ཟེར་དོ་ད་ཁྱེ་རང་དོན་དག་མེད་ཀམ་ཟེར་མ་ན་ཁྱེ་རང་། ང་ཡང་སྤ་དང་ཟེར་མེད་ཡང་སྤ་མེན། ཡང་སྤ་མེན་རྫུན་ཧམ། ཐག་ཆོད་དེ་ཁྱེ་རི་ཕྲུ་གུ་སྤྲེའུ་བ་གྱུར། ང་རྫུན་བཏང་སེ་མེད་ཟེར་དོ། ཡ་ཁྱེ་རང་བོ་སང་ང་རྫུན་བཏང་མེད་ན་ཁྱེ་རི་ཕྲུ་གུ་ནོག་དུ་པ་ཅིག་འདུག་ཨ། ཕ་ཚུར་ཤོག་ཡོང་ཟེར་དུག་པ་ཕྲུ་གུ་ལ། དེ་སྤྲེའུ་ཅིག་ཅིག་པ་ཕར་ཕར་སོང་ཟེར་པ་གཉིས་ཀ་ཆ་རུག་ཡིན་ན་ལེ། དུ་ཤུམ་འདིར་ཡོང་ཟེར་དུག་པ། ཕར་ཕར་ཨང་ཆ་རུག་པ། ཨ་ནི་སྤང་ལོག་ཞིག་ཕི་ཀ་པུས་མོ་ལོག་ཞིག་ཕི་ཀ་སྤྲེའུ་ཅིག་པུས་མོ་ཅིག་ཨ་ཀ་སྤྲེའུ་ཁོ་ཊེ་ནིང་བཏང་དུག་པ་སྔ་ལ། བཏང་ཟེར་ཀྱང་སྐྱེ་ས་ཁྲིད་དུག་མ་ཡ་མཚན་ཆ་རུག་འདི་མི་ཉེ་རང་ལེ། ཡིན་ན་ཁོ་ཧ་གོ་རུག་དུ་ད་མ་ན་དུ་སྐྱོན་ཅིག་དང་མ་ན། དུ་མ་ན་མི་ཧྲིད་དེ་ཟབ་ཅིག་ཁྱེ་རང་ང་ཚོད་ཅག་དུ་མ་ན་སྐྱོན་བཏང་དུ་ངའི་ཕྲུ་གུ་གཉིས་ཀ་ཕིང་ཡུ་ཡུ་ཁྱེ་རང་ཁྱོང་དགོས་འདུག། ཁྱོང་པ་ག་ན་ཁྱོང་ཆ་ནི་རི་ཕྲུ་གུ་སྤྲེའུ་བ་གྱུར་རེ་ན། འོ་དོ་མ་ན་རྒྱུ་མ་ཟེར་མཁན་པོ་ཉེ་རང་དེ་ང་ད་རྒྱུ་མའི་ལས་པོ་འོ་དོ་དུ། དུ་ཅི་ལྷའི་རྣམ་འཕྲུལ་ཅིག་ན་ཀླུའི་རྣམ་འཕྲུལ་ཅིག་ན་གནོད་པའི་ཅིག་ན་ཅི་སོང་ཟེར། མ་ན་ཕྲུ་གུ་གཉིས་ཀ་འོ་ཟུ་བ་མ་ན་དེ་ཡ་དེ་གསེར་པོ་ཤིང་ཕེ་ཡ་གྱུར་ར་ཚོགས་ལ། ཁྱེ་རི་ཕྲུ་གུ་གཉིས་ཀའང་སྤྲེའུ་བ་གྱུར་མ་ན་དུ་ལ་ཅི་ཅོག་ད་ང་ངས་ཅང་ཐག་མེད་ཟེར་དུག་ཉེ་རང་ཨེག་དམ་ཧ་གོ་རུ་ཨ་ལ་ལེ། དུ་ཤིན་ནང་མེན་ནང་། ཡོག་དུ་ག་དེ་གསེར་པོ་ལ་ཤིང་ཕེ་ཡ་གྱུར་རེ། ང་ཁོ་ཚོད་ཅག་མཁན་པོ་དུ་ལ་ཧ་གོ་སེ་ནོ། ཏུ་ད་ཅི་བ་སེང་ལང་ཅིག་དང་སེ་ང་ཚོད་ཅིག་ད་ཅ་ལེན་ཐེ་དུག་བསམ་སེ། ད་ཇུ་ཇུ་བ་དོ་མ་ཟེར་ངས་རྒྱ་མི་ནི་ཤི་ཡོད་ངས་ཡོད་མེད་དོ་རྒྱ་ཕྲུ་གུ་གཉིས་ཀ་ཇུ་ཇུ་ལོག་ཕྲུ་གུ་ཟེར་དུག་ཡིན་ན། པ་ཅིག་ད་ཐོ་རྒྱུ་མེད་ལ་ལ་ག་ན་ངན་ཆ། གསེར་བུང་པ་གང་པོ། ཤིང་ཕེ་བུང་པ་གང་གྱུར་ན་ཕྲུ་གུའང་སྤྲེའུ་བ་གྱུར་རེ་རེ་ཅི་བུ་ག་རེ་ག་ན་ཁྱོང་ཟེར་པ་ཅིག། དོ་མ་ཟེར་ཇུ་ཇུ་ཟེར་རེ་ཨུ་ཚུགས་བཏང་དུག་པ་ཇུ་ནམ་སེ་ཟེར་དུག་པ། ད་ཐབས་ཤིག་ཡོད་འགྲོ་མ་ན་ཁྱེ་རང་ཟེར་དུག་པ། ཐབས་ཡོད་དེ་ནོ། དེ་བུང་པ་གང་ཡེ་གསེར་པོ་དེ་ཤིང་ཕེ་གསེར་ལ་གྱུར་དེ་ངའི་མདུན་པོ་ལ་སླེབས་ན་ཁྱེ་རི་ཕྲུ་གུའང་སྤྲེའུ་མེན་པ་ཁྱེར་ན་ཕྲུ་གུའང་ཁྱེ་རི་མདུན་ལ་སླེབས་ཆ་ནོ་ཟེར་དུག། ངེ་ན་ཟེར་པ་ཅིག་ཅབ་ཧ་གོ་རུག་ཨ་མི་ལ་ད་དུས་ཁྱེ་ན་དེ་ཡ་ཨ་ཟུག་པོ་གསེར་པོ་ནང་། ཤིང་ཕེ་གཉིས་ཁ་ལ་ཚོད་ཅག་མཁན་པོ་ལ་ལན་བཏང་ཟེར་རོགས་བསམ་སེ། ད་ཡ་སེ་ཁྱེར་དུག་འདི་ཀ་ན་ལེ། ཁྱོང་ཅག་མི་ན་ནི་རི་མ་ན་ཚ་པུ་རེ་ཁྱོང་དུག། འོ་དེ་བུང་པ་གང་ཡེ་གསེར་པོ་ཁོ་རི་ཇུ་ནམ་སེ་འདི་གསེར་པོ་གང་མ་ཁྱེར་ན་ཁྱེར་ང་དགོས་ཨང་མ་དགོས་ནང་འདི་གའི་ཕྲུ་གུ་གཉིས་ཁ་ལོག་སེ་གཏོང་ཟེར་དུག་ཟེར་པ་ཅིག་ཡེ་ནེ། དུ་ཧམ་ནང་དུ་ཆུང་གཉིས་ཀ་ཡོང་ཞིག་ཟེར་དུག་པ། ཡེ་ནེ་ཕྲུ་གུ་གཉིས་ཀ་བིང་སེ་ཡོང་སེ། ཕྲུ་གུ་ཡོང་ཅག་མི་ན་བས་ཀ་ལ་ཡོང་དུག་ཁྱེར་ན་ལེ་མ་ན། འཛུམ་འཛུམ་མིན་ཕྲུ་གུ་ཁྱོང་དུག་སྐྱ་ཁྲིད་དུག་ཡ་མགྱོགས་ངའི་ཕྲུ་གུ་གཉིས་ཀ་ཡོད་ཙོག་བསམ་ཚུལ་སྐབས་ཤིག་ཕི་ཡ་ཁྱེད་རང་ངས་ཁྱེད་རང་མ་ན་ཚེ་ཁོ་རང་ཕིངས་མ་ན་མ་ན། རྫན་ཡང་ཤེས་དང་མ་ན་སྐབས་ཙོག་ཅིག་མ་ན་མ་ན་ཅི་མཐོང་ཚུན་ཙམ་མ་ན་ས་གནམ་རྡིབ་མ་ན་ང་། ཅུག་ཅིག་མ་ན་ཉལ་བས་ན་སླེབས་ང་མ་ན། ཁྱེད་རང་མ་རྩོག་པོ་འདུག། ཟབ་ཅིག་ཁྱེད་རང་འདི་ཟུག་མི་གྱོང་པོ་དང་འདི་ཟུག་ཡོད་པིན་མ་ན་མ་བསམ་པ་ཅིག་དེ་ནས་ཧམ་ཐུག་རང་སང་ང་ལ་མ་མང་པོ་ལམ་མང་པོ་མ་ན། ཚོད་ཅག་ལེན་པ་དང་ཡེ་དོ་ཙ་པིག་ཙ་པིག་ཐོས་སོང་མ་ན། དོ་ང་གེ་སྣང་མ་ན་ཇག་པེག་མ་ཚོར། ཡིན་ནའང་འདུག་མི་ཆོག་ཁ་མེད་སོང་ཟེར་པ་ཅིག་དེ་ན་འོ་དེ་བུང་པ་གང་ཡེ་གསེར་པོ་འདི་ཟབ་ཅིག་ལ་བཏང་ཚེ་ནང་ཕྲུ་གུ་ཁྲིད་དེ་ནང་ཧམ་ཐུང་པོ་ཆ་རུག་ཡ་རེ། སྐྱོད་པ་འོ་ཙོག་སེ་རུང་ཞིག་དེ་ནས་འོ་དེ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་སེ་འོ་དེ་ལྷ་སྒྲོན་ལ་ཤར་འདུག་ཡ་རེ། འོ་དེ་འོ་ཁེ་ནང་དག་སེ་རྫུན་ཧམ་པོ་དེ་སེར་པོ་ཁེ་ནང་ཤིང་ཕེ་ཡ་རྒྱུ་རེ། ཁོའི་མཛའ་བོ་ལ་ཚོད་བཅད་མཁན་ནང་རྫུན་བཏང་མཁན་ནི་ཉམས་ལེན་ལ་དེ་ནབ་ཤོག་མཁན་ནི་ཉམས་ལེན་ལ་དེ་ནས་ལྕགས་སི་གདོང་བས་ན་ཁེ་ནང་ཉལ་བས་ན་ཁེ་ནང་ཁ་དེ་ལོ་མ་ན་ལོ་གྲངས་མ་ན་མང་པོ་འདུག་སྐ་ནོ། དེ་ནས་ཨ་དེ་ཟབ་ཅིག་པོ་ཁེ་ནང་ཁོ་སང་རྫུན་བཏང་སེ་གྲབ་ལག་བཏང་སེ་རྫུན་བཏང་སེ། ཁྱེ་རི་ཕྲུ་གུ་ཁེ་ནང་སྤེའུ་བ་གྱུར་ཟེར་རེ་སྐབས་ཤིག་ཁེ་ནང་ཁོའི་སེམས་ལ་སྡུག་བསྔལ་སྟན་མཁན་ནི་ཨ་ཟུག་པོ། ཚེ་རོ་ 12 ཁེ་ནང་ཁོ་སྤེའུ་བ་སྐྱེ་དགོས་ཁ་ནོ་མོ། ལས་རྒྱུ་འབྲས་ཟེར་མཁན་པོ་ཁེ་ནང་འོ་དོ་ཙོག་ཟེར་ནོ། ནག་མོ་ལྷ་སྒྲོན་རང་ད་རང་ཇག་པོ་ཚོད་བཅད་དེ་ཡོད། འདི་ཚོང་པ་ཚང་མ་རྐུན་མ་མང་པོ་རྐུས་སེ་ཡོད། ཡ་མི་འོས་པའི་ལས་ཚང་མ་མང་པོ་བཅོས་སེ་ཡོད། ནོར་བཟང་པོ་བཟང་པོ་ཟེབ་ཟེབ་རྒྱུ་རང་མ་མང་པོ་བཏང་སེ་ཡོད། མགོ་སྐོར་རང་མ་མང་པོ་བཏང་སེ་ཡོད། ཚོང་དང་ལྷ་ཅི་ཁེལ་ཟེར་མཁན་ཟེར་ཅན། དོ་ཟེར་ནང་ཚོང་ཡིན་ན་ཁེ་ཡོང་བ་ནོག། ཁེ་ནང་ང་ཏང་ཁེ་ནང་འཇིག་རྟེན་མི་ཆོས་ནང་ལྷ་ཆོས་གཉིས་ཀ་མཐུན་པའི་དེ་ནས་ང་ཏང་དེ་ན་ཁེག་བཏབ་དགོས་ས་ནོག། དོ་མེད་ན་ཁྱེད་རང་མ་རྫུན་མང་པོ་བཏང་། གྲབ་ལག་མང་པོ་བཏང་། མགོ་སྐོར་མང་པོ་བཏང་། ད་དུ་ཚག་རྒྱལ་ལེགས་མེད་ནོག། ཅིའུ་འོ་དེ་དེ་ ཧམ་རྫུན་ནང་ཟབ་རྒོལ་གཉིས་ཀ་ཙོགས་ལ་སྤེའུ་བ་སྐྱེ་སེ་ཚེ་རྟིང་མ་ལ་ཡ་དམྱལ་བའི་ངལ་གདོང་ལྕགས་སི་གདོང་པའི་ནང་སོང་སེ། དོ་སང་ཆོས་ནང་སྦྱིན་གྱི་སྐྱོ་སེ། འཇིག་རྟེན་སྤྱོད་པ་ནང་མཐུན་པའི་ལས་ཤིག་སྐྱོ་སེ། ཁྱེད་རིགས་འདི་བྲང་ས་བཏང་ཆ་ན་དེ་ཚང་མ་འཇིགས་པོ་ནོག། བེས་པ་བྲང་ས་བཏང་ཆ་པོ། ཆོས་ནང་དཀོན་མཆོག་དགོས་ཀ་ཁུ་རེ་ལས་དྲང་པོ་བཅོས་སེ་འདྲ་འདྲ་བཅོས་ན། ཚེ་འདི་ཕྱི་གཉིས་ལ་ཁེ་ན་ཁྱེད་རང་སྐྱིད་པ་ཡོང་ཆ། གང་པོ་དམ་བཅའ་རག། དམྱལ་བའི་ནང་སོང་སེ་སྤེའུ་བ་འགྱུར་ཡིན་རག་ག། ཡ་ཁེ་ནང་ཚེ་འདི་ནང་ཕྱི་མ་གཉིས་ཀའི་དོན་དག་བཅོས་སེ། ཚེ་འདི་གང་སྐྱིད་པོ་ན་མཉམ་པོ་རྟིང་མའང་། སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་རེ་མ་ཐོབ་ན། དེ་ནས་ལྷ་མིའི་གོ་འཕང་རེ་ཐོབ་ན་རྒྱལ་ཆ་མི་འདྲ་ཅིག་རྒྱལ་ཆ་རག་མོལ་དུག། མོལ་པ་ཨེ་ནི་པད་ཁོ། དེ་ནི་བླ་མ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་ཡིན་པ་ཤེས་སེ། དེ་ནི་དུག་ཁྱེད་ན་ཡ་ན་ཟུའི་དེ་ནི་བེས་པེག་ཆང་འཐུང་ཞིག་ཨ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ཐིག་མི་དུག། ད་ཐག་ཆོད་དེ་ནི་རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་མོ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་ཡིན་ཁ་ནོ་བསམ་སེ་ཁོ་ཤེས་དུག། ཤེས་སེ་དེ་ནི་ཁོང་ཞབས་སི་དྲུང་ང་ཕྱག་ཕུལ་ལེ། འདི་ན་དེ་འོང་ད་བླ་མ་མཁྱེན་མ་ན་ཁོ་རང་སུ་འདི་ཀ་བྲང་ས་ཡོང་ན། ཁོང་ཁྱེད་ན་བདེ་མོ་བཅོས་སེ་སྐྱིད་པོ་བཅོས་སེ་འདུག་བཅུག། ཡང་ན་ཟ་རྒྱུ་བསྟན་འཐུང་རྒྱུ་བསྟན་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་བྱ་སེ་རྒྱུ་བ་རྒྱུ་བྱ་བཅོས། དེ་ནས་འོ་དེ་ཁེ་བཏབ་བྱ་རྐུ་བྱ་སྐྱོན་བཏང་བྱ་ཟོག་བཏང་བྱ་དེ་ཚང་མ་མ་ན་མི་ཆོག། དེ་ན་ལྗང་བ་ལ་ཐག་ཆོད་བླ་མ་བྱིན་གྱིས་རློབས་ཟེར། དེ་ནས་ཕྱག་ཕུལ་དུག་ཡིན་ན་ཡ་ཡ་ཡག་ཡག་ཡག་མོལ་དུག་ཡ་ལེ། ཡག་ཡག་ཡག་རྒྱལ་ལ་རག་རྒྱལ་ལ་རག། དོ་ཀ་བཅོས་ན་ཁྱེད་རང་རྒྱལ་ལ་རག། དེ་ནས་མ་གི་བདེ་མོ་བཅོས་སེ་འདུག་ཧེ་མོ་འདུག། དེ་ག་ཡ་ན་སྐེམ་ཞིག་དོ་ནས་ན་བཞེངས་སེ་སྐྱོད་འདུག་ཡ། འོ་དེ་ཡང་དེ་རིང་མ་མང་པོ་མི་འདུག། རིང་མོ་ཆ་ན་གཟིགས་ཐིག་མི་འདུག། མི་ཚང་མ་འདི་ནས་ག་ང་ཏང་ཁག་དྲུག་པ་བོ་རིང་ཁག་བདུན་པ་ཡང་ཡིན་ན་ཙོགས་སེ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་སི་རྣམ་ཐར་ཡིན་ན་ཡང་ཡང་ཐུང་ཅིག་ཁུ་རེ་འཇའ་རིང་མགྱོགས་པ་དེ་ཚགས་པ་ཇུ་ལེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཇེ་ཟ་དེ་སབ་སི་ཀ་རའིབ་མ་མཛད་མཁན་ཚང་མ་སབ་སི་ཀ་རའིབ་མཛད། ལའིཀ་མཛད། ཤེར་མཛད། ཆོས་དང་འཇིག་རྟེན་གཉིས་ཀའི་དོན་དག་སྐྱོད་ཅན་འདི་ཐོག་པའི་ནང་ཙམ་ཞིག་ཉེ་ཞ་ན་ཤེར་མཛད་ན་མི་མང་པོ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་སི་རྣམ་ཐར་ངུན་སྙན་ལ་སླེབས་ན་དོ་ནི་ཀ་བསླབ་བྱ་བཟང་པོ་ནང་དེ་ཚང་མ་ང་ཏང་ཐོབ་ཅན། མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་ཡུ་ཊུབ་བི་ཀ་ན་པེ་ནེ་རེ་ཐོབ་ན་ང་དང་ཞུ་མཁན་ཅོག་ལ་ཁྱེད་རང་དེ་ཡུལ་ལྗོངས་སི་ཉམ་ཆུང་འུ་ཐུག་ཚང་མ་ཁྱེད་ན་རོགས་རམ་དང་ཇོ་ཅག་སི་ན་ཉེ་ཞ་ཚང་མས་དེ་ནས་དེ་ན་ཆུ་ཐིག་གི་འབྲེལ་པ་སྐྱོད་ཅན། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཇུ་ལེ།